Taata, webale habw'ekiro kya hati, webale habw'engonzi zaawe enyingi. Webale, Mukama, ensi yaawe, ebirumu byona byawe, abantu boona abarumu niiwe obahangire. Mukama, nitukusiima habw'ekitiinisa kyawe. Otugondeze muno, Mukama. Dora, ebintu eby'omu nsi ebi ohangire ebindi mbitukira obukooto, baitu iwe okakomamu itwe, abaana b'abantu. Watugonza, okatuhanga mu kisisani kyawe. Watugonza, kandi n'obu twasiisire nitukurugaho, Mukama, okatuma Yesu Kristo, Omwana waawe omwenka, aije atwiheyo omu kibi, atugarre hali iwe. Nitukusiima habw'ekisembo eky'okujunwa. Nitukusiima habw'ekisembo kya Yesu Kristo. Nitukusiima, Mukama, habw'ebya Yesu yahindwire mu bwomeezi bwaitu. Itwe abakaba bateekerwe kufa, Yesu akatuha obwomeezi. Itwe abaali basibirwe mu kiirima, Yesu akaleeta ekyererezi kye, kandi yatucwaho enjegere zoona. Itwe abaali baine emitima eyetuntwire, Yesu akaleeta omuhimbo omu bwomeezi bwaitu. Webale habw'ibara lya Yesu. Webale habw'ekisembo kya Yesu Kristo. Webale habw'esagama ya Yesu. Taata, webale habw'Omwana waawe. Yesu, webale habw'okwija. Webale habw'okutuha omuhimbo omu kiikaro ky'enaku. Webale habw'okutuha obusinge mu kiikaro ky'okutuntura. Webale habw'okutuha amaani mu kiikaro ky'obuceke. Yesu, onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa. Iwe ayasingwire ensi, yasingura okuzimu, yasingura Sitaani, yasingura byona, Mukama, eby'omunyanzigwa yali ataireho. Nitukusiima, Yesu Kristo. Omuli iwe twine obusinguzi. Omuli iwe tuli b'amaani. Omuli iwe nitukiraho abasinguzi. Ibara lyawe, Yesu, niritwesiga. N'ekiro kya hati, Mukama, ntwikiriza ensonga zoona eziri ha mitima yaitu, ezitukusabira ekiro kya hati, noozitangatangana omu ibara lya Yesu. Ebikwetaaga kwihwaho, noobiihaho omu ibara lya Yesu. Ebikwetaaga kugarurwaho, noobigarraho omu ibara lya Yesu. Taata, ebikwetaaga kumarwaho n'okuhwerekerezebwa, noobihwerekereza omu ibara lya Yesu, habwokuba harumu amaani omu ibara lya Yesu. Nitweta esagama ya Yesu ekiro kya hati okwogya obwomeezi bwaitu okubweza. Nitweta esagama ya Yesu ekiro kya hati okumaraho byona ebihandiiko by'omunyanzigwa byona ebi yali ahandiikiire obwomeezi bwaitu, ebihandiiko eby'okufa, ebihandiiko eby'okulemererwa, ebihandiiko eby'okutarabamu, ebihandiiko eby'okugaruka enyuma. Nitubisazaamu ekiro kya hati n'amaani agali omu sagama ya Yesu. Nitweta esagama ya Yesu ekiro kya hati okusingura obuceke obunyakuli omuli itwe, omu ibara lya Yesu. Nitweta esagama ya Yesu ekiro kya hati okumaraho byona eby'omunyanzigwa yalesere. Nitweta esagama ya Yesu ekiro kya hati okufooka rukomera rwaitu okutulinda okuruga hali byona eby'omunyanzigwa akwenda kuturumbisa. Webale habw'amaani agali omu sagama ya Yesu. Habw'okuraba omu sagama ya Yesu nitusingura. Okuraba omu sagama ya Yesu nituruga mu kibi, kandi nitutaaha mu kuhikirra okwa Yesu Kristo. Webale habw'esagama yaawe, ai Yesu, enyakutwogya netwihaho ebibi, enyakutwogya netweza. Webale, ai Yesu, habwokuba busaho ekikulema mu bwomeezi bwaitu. Nitukiraho abasinguzi, Mukama w'abakama. Byona tubisingwire omu ibara lya Yesu. Mukama, nitugenda omu maiso, titukugaruka enyuma. Nitugenda mu maiso, titukugaruka enyuma. Nitugenda mu maiso, titukugaruka enyuma. Abataine ekiro kya hati, bagabirre, ai Mukama, batunge n'ensaagi, bagabireho abandi omu ibara lya Yesu. Mukama, abanaku, bahe itungo omu ibara lya Yesu. Abali hansi, baimukye, Mukama, obaikalize n'ababiito ab'omu nsi yabo. Ai Mukama, abataine magezi, Baibuli negamba, "Ow'oraaba ataine magezi, saba, ogu anyakuha mu bwijwire arakuha." Hati naitwe nitusaba amagezi, amagezi aganyakuruga omu iguru, amagezi ag'obwa Ruhanga, amagezi againe obusinge. Mukama, tusaba amagezi gaawe. Leka amagezi gaawe gaije omu ibara lya Yesu. Otusinguze ensi omu ibara lya Yesu. Iwe ayasingwire ensi, ai Yesu, tusinguze ekiro kya hati. Iwe ayasingwire ensi, ai Yesu, tusinguze ekiro kya hati. Tusinguze ebibi. Tusinguze obubi. Tusinguze abanyanzigwa. Tusinguze, Mukama, abo abakwenda kutugarra enyuma. Tusinguze ab'amaani, abatukiriza amaani, abakwenda kututeera hansi. Ai Yesu, tusinguze ekiro kya hati. Ai Yesu, tusinguze eby'amaani. Tusinguze eby'ekika ky'owaitu, ebikwenda kutugarra hansi, ebikwenda kutwita tutakabaire. Tusinguze ekiro kya hati, iwe Yesu ayasingwire ensi, iwe ayasingwire Sitaani. Tusinguze amaani ag'emizimu. Tusinguza amaani aga Sitaani. Tusinguza amaani ag'ekibi omu ibara lya Yesu. Ai Yesu, iwe ayasingwire ensi, ayasingwire Sitaani, tusinguza omunyanzigwa ekiro kyati. Tusinguza omunyanzigwa ekiro kyati. Omu ibara lya Yesu, nitukiraho abasinguzi. Omu ibara lya Yesu, titugenda kugwa mu mitego y'omunyanzigwa Sitaani. Omu ibara lya Yesu, titugenda kugwa mu mitego y'omunyanzigwa eyategiire. Omu ibara lya Yesu, amaani agali mu sagama Yesu, ngategurra buli mitego y'omunyanzigwa yoona eyebaire etegerwe emihanda yaitu omu ibara lya Yesu. Ai Taata, amaani agali mu sagama Yesu, ngatekereza emihanda yaitu. Nturubata mu mihanda eyehikire. Nturubata mu mihanda eyeterekeriire. Titujja kubura, habwokuba Omwoyo Arukwera aroho. Omwoyo Arukwera, twebembere. Omwoyo Arukwera, twebembere omu ibara lya Yesu. Twebembere omu mihanda ey'okuhikiirra. Twebembere omu mihanda eyeterekeriire. Twebembere omu mihanda ey'obusinguzi. Mukama, ekiro kyati, tuhe obusinguzi omu nsi munu. Tuhe obusinguzi habwokuba okamara kugisingura ensi. Mukama, tuhe obusinguzi nka obu wahaire abaana ba Isiraeli. Mukama, Baibuli negamba, okabaha itaka eri bataraguzire. Okabaha emiti y'ebijuma ei batarabyaire. Ai Yesu, ekiro kyati naitwe, tuhe amataka, tuhe amaju, tuhe ebiikaro, Mukama, ebi tutarakoleriire, habwokuba ntusingura omu ibara lya Yesu. Ai Mukama w'abakama, tuleetere okutwara amataka, amaju, n'obugaiga, n'itungo, ebi tutarakoleriire, omu ibara lya Yesu. Ai Yesu, ekiro kyati, tuleetere okutaaha omu itungo eri tutarakoleriire omu ibara lya Yesu. Ai Yesu, ekiro kyati, tuleetere okutaaha omu itungo eri tutarakoleriire omu ibara lya Yesu. Tuha obusinguzi, tuha obusinguzi, Mukama w'abakama. Tuha obusinguzi ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Omu kugenda kwaitu, tuha obusinguzi. Omu kugaruka kwaitu, tuha obusinguzi. Omu sente zaitu, tuha obusinguzi. Kinguraho, Mukama, amadirisa n'enyigi z'iguru, otuseesere omugisa, tubure na ha turaguteeka omu ibara lya Yesu. Kinguraho, Mukama w'abakama, otuseesere omugisa, tubure na ha turaguteeka omu ibara lya Yesu. Webale, Mukama w'abakama. Tweserekere omuli iwe omu ibara lya Yesu. Ntusingura ekiro kyati. Ntusingura abanyanzigwa. Ntusingura Sitaani. Ntusingura ensi. Ntusingura okufa omu ibara lya Yesu. Titujja kufa ebiro byaitu ebingi bitakarabireho omu ibara lya Yesu. Emyaka yaitu eya Mukama atuhaire nyingi. Nitujja kugyomeera yoona. Kandi nitujja kwomeera mu bugaiga. Nitujja kwomeera mu itungo. Nitujja kwomeera mu businge. Nitujja kwomeera, Mukama wange omwomeezi. Tukireho n'abo abatubandize mu maiso. Ai Mukama, nitujja kwomeera tutaine ndwara. Ai Mukama, nitujja kwomeera tutaine bunaku. Ai Mukama, nitujja kwomeera tutaine byona ebikutulemesa omu ibara lya Yesu. Webale habw'embabazi zaawe, Mukama w'abakama. Webale habw'okuganja kwawe, ai Yesu. Webale habw'okutuha ebirungi. Webale habw'okutwijuza n'ensaagi ekiro kyati. Tuli basinguzi omu ibara lya Yesu. Leka ibara lyawe linyumizibwe, liheebwe ekitiinisa, Yesu. Onyumizibwe omu byona, Mukama w'abakama. Habwokuba oli murungi, ibara lyawe liheebwe ekitiinisa. Omu ibara lya Yesu Kristo, Mukama waitu, tusabire. Amiina.